ꓗꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓕꓳ ꓒꓴ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓦ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓗꓴ ꓥ ꓪ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓐꓴ ꓛꓬ ꓪ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓪꓴ ꓟ ꓓꓯ ꓶ ꓡꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓥ ꓦ ꓦ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓟ ꓖꓴ ꓓꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓬꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓚꓵ ꓓꓰ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓚꓵ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓗꓹ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓚꓵ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓚꓲ ꓡ ꓚꓵ ꓗꓹ ꓓꓰ ꓡꓳ ꓐꓬ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬꓹ ꓢ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓙꓳ ꓢ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓠꓯ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓚꓵ ꓖꓬ ꓠꓹ ꓦ ꓟꓲ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓓꓳ꓿ ꓚꓵ ꓒꓯꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓷ ꓡꓯ ꓑꓯ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓪ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓙꓳ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓶ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓡ ꓢ ꓚꓵ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓘꓪ ꓓꓰ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓘꓪ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓮ ꓟꓶ ꓙꓬ ꓡ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓓꓬ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓟ ꓩ ꓡ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓴ ꓫꓵ ꓠ ꓛꓲ ꓟꓯ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓟꓳ ꓠꓲ ꓘꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓪ ꓫꓵ ꓙ ꓘꓹ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓳ ꓠ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓦ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓛꓲ ꓪ ꓦ ꓠꓹ ꓟꓬꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓶ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓙꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓮꓸ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓙꓬ ꓫꓬ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓙꓬ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓙꓬ ꓟ ꓟꓬ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓮ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓞꓹ ꓪꓴꓸ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓕꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓶ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓗ ꓬꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓖꓪ ꓪ ꓓꓶꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓪ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓧꓶ ꓦ ꓙꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓶ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓘꓰ ꓶ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓪ ꓟ ꓡ ꓶ ꓕꓯ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓢ ꓟ ꓙꓳ ꓛꓬ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓗ ꓑꓳ ꓥ꓿ ꓐꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟ ꓑ ꓠꓲ ꓤ ꓪꓴ ꓤ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓧꓶ ꓟꓲ ꓚ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓮ ꓞ ꓘꓶ ꓞ ꓠ ꓛꓲ ꓫꓵ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓞ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓗ ꓟꓯ ꓔꓲ ꓪꓴ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓤ ꓪ ꓬꓲ ꓪ ꓑ ꓬꓲ ꓤ ꓤ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓙꓳ ꓙꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓟ ꓑ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓟ ꓓꓲ ꓪ ꓛꓲ ꓟ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓠ ꓮ ꓛ꓿ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓳ꓿ ꓟ ꓓꓳ ꓮ ꓟ ꓮ ꓟ ꓗ ꓬ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓓꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓘꓹ ꓓ꓿ ꓮ ꓛ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓪ ꓙ ꓟ ꓠꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓙꓽ ꓧꓶꓹ ꓪ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ꓿ ꓗ ꓔꓳ ꓥ ꓜꓲ ꓙꓽ ꓖꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓪ꓿ ꓮ ꓫꓸ ꓙꓽ ꓢ꓿ ꓟꓽ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓙꓽ ꓢ꓿ ꓟꓽ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓙꓽ ꓢ꓿ ꓟꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓓꓴ ꓪꓯ ꓪ ꓥ ꓠꓯ ꓡ ꓡ ꓔ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓯ ꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓶ ꓦꓲ ꓪ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓶ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓶ ꓔꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓥ ꓡꓰ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓓꓵ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓒꓯꓹ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓓꓳ ꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓥ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓪ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓥ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓗ ꓬꓹ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓗꓹ ꓗꓸ ꓡꓰ ꓢꓸ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓓꓵ ꓟ ꓩ ꓡ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿